chaawe, Qaawa' Dios. Nasaho' li qach'ool, at Qaawa', chi wank sa' junajil, Señor, xb'antioxinkil, Qaawa', li loq'laj k'anjel a'in. Jun chihab' xaq, Qaawa', xtiklajik li loq'laj k'anjel a'in sa' li na'ajej a'in, at Qaawa'. Señor, tenq'a xaq, Qaawa', laa moos li pastor Mateo, eb' li ralal xk'ajol, Qaawa', li Unción Celestial. Señor, chixjunil, Qaawa', li k'anjel li yoo chi wanko'k sa' li hoonal a'in, at Qaawa' Jesucristo. B'antiox aawe, poderoso. En el nombre de Jesús. Osob'tesiheb', Qaawa', laj k'anjel, li pastores wankeb' sa' li na'ajej a'in, at Qaawa', li b'ar wi' yookeb' chi k'ulunk, Señor, sa' laa k'anjel. B'antiox aawe, Espíritu Santo. Gloria a Dios, hermanos. K'ajo' xsahil xk'eb'al xloq'al li Qaawa' Dios. Ab'anan qoyb'eni naq sa' li q'oqyink a'in truuq naq toob'ichanq. Maare qab'ichaq junaq qab'ich xb'aan naq moko wanqin ta chik wulaj, chankeb' li hermaan, yaal ajwi'. Qab'ichaq li b'ich naxye "Qué felicidad". Nink'oxla naq sa sa' eech'ool, ex li loq'laj hermaan. Jarub' ra sa' xch'ool wank sa' li q'oqyink a'in? K'aru naq ink'a' tatxaqliiq jun k'amokaq? Xaqlin b'i'. Bueno, li xak'am chaq laa woq tatxaqliiq. Pero li xkana chaq li jun moko truuq ta chi xaqliik chi jun aawoq. Chixjunil, at Wa', xqamaatani xaq sa' xk'ab'a' xaq laa rahom, at Qaawa' Jesús. Maak'a' chik junaq jo' xaq laa'at, at Wa'. K'ajo' naq nakak'ojob' li qach'ool, li qaam, Qaawa' Dios. Osob'tesi xaq laa tenamit.